ʻIa ora na faʻahou ā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō te piti o tā tātou tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, te nūmera 9, nō tātou i teie mahana nei. Nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou e faʻaroʻo mai nei teie haʻapurororaʻa a te Reo o te Tiʻaturiraʻa, hau atu nō te tereraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nā roto i te reo Tahiti. E haʻapurorohia nei e te reo o te rātio, e ʻoia atoʻa te faʻanahoraʻa Web TV Hope Channel Polynésie. Nō reira, e mau hoa here mā, te mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie rātio, e faʻanahoraʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia maitaʻi tātou i te fārereiraʻa nā roto i te rāveʻa o te reva. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou, i niʻa iho paʻi i tō ʻoutou mau fauraʻo, e rātere haere terā vāhi, terā vāhi, ʻo ʻoutou atoʻa paʻi i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e faʻaroʻo tāmau mai nei, tae noa atu i tō Nuʻutania, e tae noa atu i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra i Tatutu, e ʻoutou atoʻa i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te taime nei, nō te haʻapurororaʻa te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, hou tātou e haʻamata atu ai, e ani au i te taeaʻe Ronald Tefaatau, e nāna e ʻōmua mai tō tātou pure. Māuruuru. Pure anaʻe i te Atua. Tō mātou Atua maitaʻi, te reira ʻoe Iehova. Tō mātou Atua parau mau, te Metua nō tō mātou Faʻaora Iesu Mesia, ʻoia tei aroha mai ia mātou e tō te ao nei, e ʻua tono mai ʻoia i tāna Tamaiti, e faʻaora ia mātou. Tā mātou e haʻamāuruuru nei iā ʻoe, tō mātou Atua, nō te mau fānaʻo, te mau maitaʻi tā mātou e fāriʻi nei, roto i tō mātou huru taʻata hara. ʻUa aroha mai ʻoe ia mātou, e ʻua hōroʻa mai ā ʻoe te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia hiʻo i roto i tō mātou feruriraʻa, e tā ʻoe parau, e parau mau anaʻe teie, te haʻavare ʻore. ʻUa riro atoʻa rā tā ʻoe parau ei lamepa nō mātou, e tiʻarama nō tō mātou mau haereʻa. Hau atu ra, ʻua riro atoʻa tā ʻoe parau ei faufaʻa nō mātou, roto i tō mātou oraraʻa teretitiano, e roto i tō mātou oraraʻa tīvira. Nō te mea tā ʻoe nā e parau, tē nehenehe e arataʻi ia mātou iā ʻoe ra. ʻIa faʻafātata ia mātou i te mau mahana atoʻa iā ʻoe. Nā roto i te mau ʻīrava atoʻa, nā roto i te mau parau faʻaitoitoraʻa atoʻa, e nā roto atoʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa, tā ʻoe i vaiiho mai ia mātou, nā roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, tā mātou Atua, ʻia tauturu mai ʻoe ia mātou i tā mātou tuatāpaparaʻa, ʻia hōroʻa mai ā ʻoe i te ʻite, te māramarama ia mātou, ʻia nehenehe ā tā ʻoe parau ʻia haʻapurorohia i te mau vāhi atoʻa e nehenehe ai ʻia fāriʻihia mai tā ʻoe ra parau. Nō reira, tā mātou Atua, tei iā ʻoe ra te manuiaraʻa, roto i te mau arataʻiraʻa, e arataʻihia ia mātou i teie poʻipoʻi. ʻIa hōroʻa mai ā ʻoe te maitaʻiraʻa nō tā ʻoe ra parau mau. Tā mātou Atua, fāriʻi mai teie tāparuraʻa tā te taʻata hara nei. E ʻua riro ā tā ʻoe parau e arataʻi tāmau ia mātou iā Iesu ra. Nō te mea, ʻia vai ineine atoʻa tō mātou hoʻi, tō mātou tiʻaturiraʻa i te parau nō te hoʻiraʻa mai tō mātou ra Faʻaora. Tā mātou ia e pūpū atu nei i mua iā ʻoe, nā ʻoe ā teie e fāriʻi mai, e ʻite mai tā mātou mau tāparuraʻa. E tē pure atu nei mātou, te mau maitaʻi, te mau tauturu, i roto i te iʻoa nō Iesu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, i te poʻipoʻi nei ā, mai tā ʻoutou i ʻite mai ra, te taeaʻe Ronald Tefaatau atoʻa ïa tei ʻāmui mai, e tae noa atu te taeaʻe Pito Guillaume, nō te tuatāpapa ʻāparauraʻa tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma. Inanahi ra, ʻua faʻaoti, pae hopeʻa tā tātou tuatāpaparaʻa, i niʻa i te parau nō ʻĪteraʻera, i tōna hoʻiraʻa i roto i te ʻoire Ierutarema. E mai te mau manaʻo tā tātou i hiʻo mai, nā te Atua teie ʻōpuaraʻa, ʻia hoʻi tōna nūnaʻa taʻata, tei tāpeʻa tītīhia i Papuronia, tō i terā roaraʻa e 70 matahiti, e ʻua tae te taime tā te Atua e faʻataʻa, e faʻahoʻi ʻoia i tōna nūnaʻa taʻata i roto i te ʻoire i faʻataʻahia. Te fenua e fafauhia iā Mōte, ʻoia hoʻi i Ierutarema. Nō reira, taeaʻe Ronald, tē vai ra nei te tahi manaʻo nō niʻa iho i teie faʻahoʻiraʻahia rātou, tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te Nehemia nei, te pene 7 i te ʻīrava 73. E aha tā te ʻīrava e faʻahiti ra i reira? Te taime ʻĪteraʻera i hoʻi mai ai, i tae ai rātou i roto i te ʻoire. I roto i te faʻanahoraʻa tā te Ezera pene 2 e faʻaʻite ra, e ʻua arataʻihia mai rātou nā Torobabela e ʻo Iosua, i roto i te reira faʻahoʻiraʻahia mai te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i Ierutarema. E te reira faʻanahoraʻa ra, ʻua ʻeufe hoʻi te Atua, ʻua hōroʻa hoʻi te Atua i te tahi parau tohu iā rātou, e faʻahoʻi mai hoʻi rātou i te vāhi nō reira mai, i roto i te vāhi Ierutarema. E tei reira tātou i nei, i roto i te faʻanahoraʻa nō te faʻahoʻiraʻa mai te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i Ierutarema, e ʻōpuaraʻa hoʻi teie nā te Atua, i roto i tāna arataʻiraʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera i Babulonia. E ʻua riro te reira ei faʻapeʻapeʻaraʻa i te Atua i tōna feruriraʻa, nō te mau tamariʻi, nō te mea, ʻia haere noa rātou, rātou nā iho, i te mau faʻanahoraʻa e tupu. ʻA, ʻua tauturu ia te Atua ia rātou, e te haʻapiʻiraʻa ia rātou te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia ineine nō te hoʻiraʻa rātou i Ierutarema. ʻAe, māuruuru, māuruuru taeaʻe Ronald. E hiʻo roto te Nehemia pene 7, e terā ʻīrava 73. E aha tā te ʻīrava e faʻaʻite ra? 72. 72. ʻAe, ʻae. Tē nā ʻō ra vau i roto i te Nehemia pene 7 ʻīrava 72, e haere mai te 73, ā? Tē nā ʻō ra vau i te hōroʻaraʻahia mai te taʻata atoʻa ra. ʻO e taʻau ia tautini tare tōna ʻauro, e 2000 mīna ʻārio, e 67 te ʻahu nō te feiā tahuʻa ra. Teie te ʻīrava 73 tē nā ʻō ra, e tē pārahi ra te feiā tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, e te mau tīaʻi ʻōputa, e te mau feiā hīmene, e te taʻata atoʻa, te Netinimi, e ʻĪteraʻera atoʻa hoʻi, i tō rātou mau ʻoire, ʻia tae ra i te hitu o te marama ra, te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i roto i tō rātou mau ʻoire. I mea ra, tē haʻapāpū mai te reira te ʻīrava nei, i roto i te pāpaʻiraʻa tā Nehemia. Maori rā, i te, tana paʻi ia, ʻia tae ra i te hitu o te marama. Te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i roto i tō rātou mau ʻoire. E tē ʻite tātou mai tā tātou hiʻo mai ananahi ra, ʻua tae rātou te nūnaʻa taʻata i roto i te ʻoire Ierutarema, ʻia au i tā rātou fafau, tā rātou tītauraʻa. Teie, ʻua ʻite atoʻa mai tātou ananahi ra, te tahi ʻohipa atoʻa i ravehia, i tō rātou taeraʻa i roto i te ʻoire, tae i roto i te pene, Nehemia i te pene 11. Te ʻīrava 1. Nehemia pene 11, te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra ē, pārahi ihora te feiā tāvana nō te mau taʻata atoʻa i Ierutarema, e te feiā i toe ra, ʻua tuʻu ihora i te terero, ʻia tae mai te ʻahuru o te taʻata i pārahi i roto i te ʻoire moʻa i Ierutarema. E toʻoiva rā i roto ia i te mau ʻoire atoʻa e pārahi ai. E nei te ʻīrava 2 tē nā ʻō ra, ʻua haʻamaitaʻi mai ra te taʻata atoʻa i tei faʻatiʻa noa mai i te parau e pārahi i Ierutarema. Mai te mea ra nō te pā, ʻia tae mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera i Ierutarema, ʻaore ra i te fenua e fafauhia ra, mai te mea ra ʻua tupu te tahi tuatārero ra. Tā tātou hiʻo mai ananahi ra. E mai te mea ra hōʻē i niʻa i te 10 mau taʻata, ʻo rātou tē pārahi i roto i te ʻoire. E ʻāreʻa te toeʻa paʻi o te ʻōpū faʻaʻite ra, e haere rātou i roto i tō rātou mau ʻoire i faʻataʻahia. Roto i te mataʻeinaʻa. E, roto i te mataʻeinaʻa. Teie, e aha te hiʻoraʻa tā tātou, e ʻere ānei, faʻahaʻamanaʻo ia tātou te taime ʻo Iosua i faʻatomo ai iā ʻĪteraʻera i te fenua i fafauhia mai ra, nō te mea nā Iosua i faʻatae ai, tamariʻi ʻĪteraʻera, e ʻere nā Mōte. E ʻia tae rātou ra, ʻua tuha rātou i tā rātou fenua. Tā fenua, ʻano rā o te fenua tā te Atua e hōroʻa nō ʻĪteraʻera. ʻUa tuhahia te reira ʻōpū tōna tuhaʻa, te reira ʻōpū tōna tuhaʻa. E te mea tē ʻite ra tātou ʻia hoʻi mai teie nūnaʻa, muri aʻe i terā tītīraʻa i Papuronia, ʻua maʻiti atoʻahia te tahi rahiraʻa taʻata, ʻo rātou tē pārahi i roto i te ʻoire i Ierutarema. E aha te tahi manaʻo tō tātou i niʻa iho i terā ʻIa au te tātararaʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati, faʻaʻite mai ra ia tātou ē, mau taʻata paʻi, te mau taʻata o Ierutarema ia rātou i haere, ʻua ʻite rātou i tō rātou ʻoire o te vavahihia, e? ʻUa vavahihia tā rātou hiero. E roto i te fenua tā rātou atoʻa i faʻaruʻe mai, ʻaore ia ʻohipa maitaʻi ʻahu i ravehia. E ia rātou rā i hoʻi mai, hoʻi mai i roto i te vāhi tā rātou i faʻaruʻe, tē ʻite nei rātou ē, ʻua nahonaho te mau mea atoʻa. ʻUa patuhia te mau fare, ʻua patuhia te ʻoire, ʻua faʻaʻāpīhia, e tae noa atu i tā rātou hiero. E te manaʻo ra, tē nā ʻō ra rātou ē, te parau ra ē, ā, ʻua tupu ia te temeio i roto i tō rātou vāhi i nohohia ana e rātou mūtaʻa iho ra. E muri iho terā, tā rātou ia ʻite ra ē, faʻaʻite ra ia rātou ē, e teie mau faʻanahoraʻa tā rātou i ʻite ra i teie taime, nō roto ia i te faʻanahoraʻa o te hinaʻaro o te Atua, e te parau fafau a te Atua. ʻAe, māuruuru. Nā te Atua te ʻōpuaraʻa, nā te Atua e faʻanaho, e nā te Atua atoʻa e faʻatupu. Teie nei, ʻia hinaʻaro ra tātou te, e manaʻo e parau ra mai, ʻua tuatārerohia paʻi te tahi rahiraʻa taʻata, ʻia ora rātou i roto i te ʻoire i Ierutarema. ʻĀreʻa te toeʻa o te nūnaʻa ra, faʻahoʻihia rātou i roto i tō rātou mau ʻoire. Iuda nei, i niʻa i tōna tuhaʻa, Ephraima nei, tōna mataʻeinaʻa, e te reira mau ʻoire tātou. E nō te aha paʻi terā manaʻo e mea tuatārero roa te tahi rahiraʻa taʻata nō te pārahi i roto i te ʻoire i Ierutarema? Roto i te feruriraʻa mau, o tō rātou feruriraʻa, ʻaita rātou hinaʻaro i hoʻi. E, mai te hau tā tātou paraparau ra i ananahi ra. Mau faʻanahoraʻa tā rātou i rave i roto i tō rātou feruriraʻa, e ʻua mātau rātou i te ora i Papuronia, e ʻaita rātou hinaʻaro ʻahu e hoʻi i tō vāhi, roto i tā rātou. Teie rā vāhi, ʻoti, terā pupu taʻata i hoʻi mai, ʻo rātou tei tae mai, tae mai rātou i te fenua e fafauhia ra. Roto i terā rahiraʻa taʻata, ʻo rātou tei tuatārerohia, ā, ʻoutou, e haere ʻoutou i roto i te ʻoire. Roto i te ʻoire i Ierutarema. ʻĀreʻa te tahi, te tahi pueʻa, te parau ra te ʻīrava, e pārahi ihora, roto paʻi te ʻīrava 2. Roto i te ʻīrava 1. Pārahi ihora te feiā tāvana nō te mau taʻata atoʻa i Ierutarema, e te feiā i toe ra, ʻua tuʻu ihora i te terero. ʻIa tae mai i te ʻahuru o te taʻata, ʻia pārahi i roto i te ʻoire moʻa. Teie nei, ʻua tuatārero, hōʻē i niʻa i te 10, ā, haere ʻoe i roto i te ʻoire pārahi ai. E te tahi e iva ra, haere e hoʻi i roto i tō rātou, tō rātou iho ʻoire. Nō te mea, ʻahani paha rātou i hoʻi pāʻatoʻa mai i Ierutarema, ʻia ʻore e hoʻi vau i roto i tō mataʻeinaʻa, hoʻi vau i roto i tō ʻoire. Teie nei e riro paha ia te ʻoire i te vai noa e taʻatahia. Roto i te faʻanahoraʻa, e parau paʻi ia tātou, e faʻanahoraʻa terā nā te Atua, nā te Atua terā e faʻanahoraʻa. I tupu e te tuatāreroraʻa paʻi, e faʻanahoraʻa terā nā te Atua. E nāhea ʻoe ia parau, te faʻahoʻiraʻa mai te mau tamariʻi mea, ʻĪteraʻera roto i tō rātou mau, roto i tō rātou ʻāiʻa, ʻua faʻahoʻihia te reira ʻōpū, i tōna tiʻaraʻa, i tōna tuhaʻa fenua. Faʻahoʻi ia te reira i tōna, faʻahoʻi ia te reira tōna, e. ʻAita paʻi hōʻē i ʻere, e. Pau faʻahoʻi mai te ia rātou, mai te ia rātou. Pēnei rātou i te ʻoire. Te ʻoire ʻo rātou i te mau tiʻaraʻa, mau tiʻaraʻa, e, te ʻoire i te mau faturaʻa tō rātou roto i te mea, te mau ʻoire, te paʻi te ʻoire. E, ʻoia. Terā, e hiʻo ra tātou. Tē vai mai ra. Tē vai mai ra. E nā ʻō ra vai, tē vai ra te mau feiā i te pae rātou i tō rātou ʻoire, tō rātou ʻoire, ia rātou i ʻāfaʻi, ia rātou i hoʻi mai, ʻua taui roa ʻē. Nō te mea, i roto i te ʻīrava 2, tā Nehemia i te pene 11 i te ʻīrava 2, nā ʻō ra, ʻua haʻamaitaʻi mai ra te taʻata atoʻa i te faʻatiʻa noa mai i te parau nō te pārahi i Ierutarema. Teie nei, ʻia tuatara-roa-hia te hōʻē nei i te ʻahuru, ʻoutou tē haere i roto i te ʻoire pārahi, kē tō ia, ʻua haʻamaitaʻi rātou terā faʻaotiraʻa tā rātou. ʻUa fāriʻi paʻi rātou e haruhara i roto i te ʻoire i Ierutarema e pārahi. Teie nei, haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou teie mahana. E aha paʻi te hiʻoraʻa nō te ʻoire i Ierutarema, e nō te ʻōpū fētiʻi, te hoʻi hoʻi i tō rātou tuhaʻa i faʻataʻahia. Teie nei, parau tātou Ierutarema i teie mahana, tō tātou ora i te pae vārua. Ierutarema, te vāhi ia i haʻamoʻahia ai te Atua, haʻamori ai te taʻata i te Atua. E te reira paʻi te ʻoire haʻamoriraʻa. E te reira te pūai o ʻĪteraʻera. Tā rātou tutunuraʻa i niʻa iho i te ʻoire, e tā rātou terā mea faʻahiahia roa, e reira e haʻamorihia ai te Atua. Teie nei, ʻia hiʻo ana tātou te mea, mai te mea ra, māʻitihia te pae, ʻia hoʻi mai, ʻia faʻaora faʻahou te ʻoire nō Ierutarema, nō te mea te reira te haʻamoriraʻa. Te reira te pū haʻamoriraʻa i te Atua. Teie nei nō tātou tō teie mahana, ʻia hoʻi nei tātou i roto i tō tātou mau tuhaʻa fenua, ʻia haʻamanaʻo tō tātou te ʻohipa a te Atua, ʻoia te hiero o te Atua, ʻia faʻahanahana, ʻia tāmau, ʻia faʻahanahana, ʻia taʻatahia nō te haʻamori. ʻAita ānei te ʻoire teie e hiero ai noa, ʻaita e taʻata e tomo i roto. ʻAore rā, te mau ʻāti Levi nei paʻi ia tē pārahi i Ierutarema, ʻo rātou nei ia tē haʻamori. ʻĀreʻa rā te piʻiraʻa, teie manaʻo, teie ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe atoʻa ʻia faʻaorahia te ʻoire o Ierutarema. ʻIa nehenehe te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua, ʻia ruperupe atoʻa, ʻia ʻāraʻa atoʻa mai. Nō te mea te ʻoire ʻaita e taʻata ra. Mea faufaʻa ʻore paʻi. E ʻua rave hoʻi, ʻua haʻamau rātou nō te patu i te ʻoire, nō te faʻatiʻa faʻahou te parau nō te haʻamoriraʻa o te Atua. ʻAi. E hiʻo-atoʻa-hia ra i teie nūmera, teie paʻi nūmera tāʻati e hoʻi ra, e riro atoʻa te mea i teie nei terā, 42000, ā, 42000 paʻi, ā. Teie nei, mea tītauhia hoʻi, mea tītauhia hoʻi ʻia māʻitihia te pupu taʻata nō te faʻatere, e faʻatere atu i te ʻoire, te ʻoire pū paʻi i Ierutarema. Tae noa atu i te taime ʻo ia, ʻo tei tonohia rātou i rāpae i te mau mataʻeinaʻa. Hoʻi hoʻi paʻi rātou i roto i tō rātou mau ʻoire, mai te mau taʻata e i teie nei, terā nūmera taʻata, e ʻere te nūmera iti, e nūmera rahi terā. ʻIa rave noa vau i te nūmera, e rave noa tātou i te hiʻoraʻa, te nūmera i mua nei, tei niʻa tātou i te fāito 20000. Tei te ʻafaraʻa ia tātou. Nei paʻi te rau Moʻorea. Tei niʻa tātou i te nūmera 20000 i teie mahana. Teie nei, ʻaita ia te nūmera tā, tei te ʻafaraʻa ia tātou. Nō reira, e hia rā rātou tei hoʻi mai? Teie nei tātou te pīhaʻi te 42400, e 500, ā? 400. E teie nei ā rā e fāito 42630 taʻata tei hoʻi mai. E, ʻaita i taiʻohia te mau parau tāvini. ʻAita i taiʻohia. Tāvini tāne, tāvini vahine, tāvini vahine. Tāvini tāmori. E te feiā hīmene. Feiā hīmene. Feiā hīmene. Teie nei, te mau feiā paʻari paʻi ia teie e faʻahitihia nei, 42630 taʻata. Te nūnaʻa rahi teie. Teie nei, ʻia hoʻi mai te mau nūnaʻa taʻata, ʻo tē hoʻi pauroa rātou i roto i tō rātou mau mataʻeinaʻa. Mau mataʻeinaʻa. ʻAita paʻi e toe mai i roto i te ʻoire ra, ʻaita reʻa. E te reira hoʻi te pū haʻamoriraʻa i te Atua. Tei te vāhi tā ʻoe e hiʻo nei, tei paʻi e vāhi terā paʻi nā ʻō ra ē. ʻIa hiʻo mai te hia, mea faʻahiahia mau te hoʻiraʻa e te paturaʻa. Tau matahiti nā mua atu, ʻua ʻite te mau taʻata i tō rātou ʻoire i te nīnāraʻahia. Tō rātou mau here i te vāvāhiraʻahia, e tō rātou fenua tei tūʻinohia, e teie nei, tē hoʻi mai nei rātou i roto i tō rātou iho fenua, e tō rātou iho ʻoire. E ʻua hāmani hope roa, ʻua hāmani hope roa te ʻoire atoʻa. Teie nei, e parau paʻi ʻoe, ʻo roto i te pae i te mau hia, tei hoʻi mai. Tē vai atoʻa rātou mau hia, ʻua nā roto rātou i terā tītīraʻa, ʻo tei ʻite i tō rātou fenua, ʻia ʻō atu ai tā rātou i te arataʻi tītīraʻa, e ʻua hoʻi atoʻa mai rātou i niʻa i tō rātou, tā rātou fenua. 70 matahiti i muri mai, ā. Te vera paʻi ia te hoʻi faʻahou mai. Te hoʻi faʻahou mai, e. E te mea rā tā rātou i te atu e maitaʻi e faʻaheʻa ra. Ia rātou i haere. Ia rātou i haere. ʻUa vāvāhihia, ʻua vāvāhihia ʻino tō rātou ʻoire, e. Te ʻoire, te fenua tō. Ia rātou rā i hoʻi mai, ʻua tiʻa, ʻua faʻaʻāpīhia, ʻua patuhia. ʻUa patuhia, e. Nā rātou e faʻatiʻa faʻahou tō rātou fare. Teie nei, hōʻē rā, i au paʻi terā parau nō te tuhaʻa kelero ra. ʻUa manaʻo tō te Atua, ʻia nehenehe atu i roto i te ʻoire i Ierutarema, ʻia hoʻi atu tō te tahi mau taʻata, ʻia taʻatahia i roto i te ʻoire. E te reira hoʻi te pū haʻamoriraʻa tā ʻĪteraʻera i tō rātou Atua. ʻĒ, māuruuru, māuruuru te manaʻo. E nō reira, haere tātou i mua i teie nei. E hoʻi mai tātou i te parau nō te tuatāpaparaʻa nō te mahana nei, hōʻē uiraʻa teie e faʻataehia mai nei. Tē nā roa, tei hea roa te mau tahuʻa? Teie nei, e faʻahoʻi riʻi paʻi tō tātou manaʻo i mua. Te taime rātou i faʻaruʻe ai i Papuronia. E i niʻa i te ʻēʻa, mai tā tātou i hiʻo inanahi nei. ʻUa tāpura, e mai te tāpura paparaʻa tupuna nō te feiā atoʻa i hoʻi mai, ʻua tāpura atoʻa mai te ʻanimara. Tē vai atoʻa ra te tāpura nō te ʻanimara. E tē vai atoʻa ra te tāpura nō te taihaʻa paʻi i maumauhia i faʻahoʻi mai terā mau taihaʻa ʻauro. ʻAuro. E hōʻē rā taime i roto i te ʻEtera. ʻEtera pene 8 e te ʻīrava 15. Hōʻē ʻohipa tā ʻEtera e faʻahiti ra. E aha te ʻīrava e faʻahiti ra? ʻEtera pene 8 e te ʻīrava 15. ʻEtera pene 8 e te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua haʻaputuputu ihora vau ia rātou i te pae pape e tae atu i Ahava. Ahava ra. Ruʻi toru mātou i te pārahiraʻa i reira, i roto i te fare riʻi ʻahu. E ʻia hiʻo haerehia e au taua mau taʻata ra, e te mau tahuʻa, ʻaita atu ra e tamariʻi nā Revi i te rahi. ʻĒ. Te rahi ra. E ʻoe, terā taime rātou i faʻaruʻe ai i Papuronia, terā pae pape i parau ra i Ahava. E toru mahana rātou i faʻaearaʻa i reira. E hōʻē ʻohipa tā ʻEtera e hiʻo ra, mai te mea ra, ʻaita e tamariʻi nā Revi. Te ʻōpū a Revi. ʻŌpū a Revi. E aha te, e aha ʻōna e manaʻonaʻo ai te ʻōpū taʻata nō Revi? Nō te mea, te ʻōpū taʻata nō Revi, e ʻōpū te reira i māʻiti ia rātou e ʻōpū tahuʻa paʻi ia. E ʻōpū tahuʻa. Teie nei te fifi ra, te vai e terā, tā te ʻīrava e parau ra, e parau te ʻīrava e tiʻa ra hia, ʻaita paʻi. ʻAita paʻi te ʻōpū tahuʻa, ʻaita te mau huaʻai tamariʻi a Revi. ʻAita roa. Teie nei, e aha ia te au, ʻaita e tamariʻi a Revi. ʻAita te ʻōpū tamariʻi a Revi. Taʻe roa nā, e manaʻo. E fifi, ʻaita tō Revi ʻōpū tamariʻi. E fifi te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te mea, mai te peu ʻaita e tamariʻi, e aha ia te uʻi i muri mai? ʻĒ. ʻĒ, te reira. Ia, nō te ʻōpū tamariʻi paʻi a Revi. E aha te parau nō Revi? ʻĒ. Mai te, e te tiʻa ra. Mai te peu paʻi e, ʻaita te ʻōpū a Revi. Tē vai ra te fifi, nō te mea ʻōpū māʻiti ia paʻi teie, e? Teie nei ʻōpū māʻiti ia, te ʻōpū tahuʻa teie. Teie nei mai te peu e, ʻaita terā ʻōpū tahuʻa. Hiʻo ra. ʻAita tō, e nehenehe e rave noa ʻoe i tō te tiʻa ra. Māuruuru, māuruuru taeaʻe Guillaume. Nō reira, ʻia ʻite aʻe ʻo ʻEtera, ʻaita e ʻōpū tamariʻi, ʻaita te ʻōpū o Revi e tiʻahia mai ra. Te auraʻa ra, ʻia tae rātou i Ierutarema, ʻaita e tahuʻa. ʻAita e tahuʻa. Nā vai ïa e haʻapaʻo, nā vai e faʻanaho te parau nō te haʻamoriraʻa i roto i te hiero? Nō te mea, ʻua faʻataʻahia te reira, ʻia au te mau ʻōpū nō ʻĀrona mai, te ʻōpū o Revi, ʻo rātou te mau autahuʻa. Nō reira ïa te uiraʻa a tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, tē nā ʻō ra, tei hea roa te mau tahuʻa? E ʻite atoʻa tātou, te Atua, e hiʻopoʻa pauroa ʻōna i tāna faʻanahoraʻa. Nā te Atua te hiʻopoʻaraʻa e faʻahoʻi ia ʻĪteraʻera i Ierutarema. E ʻo te Atua ïa tei faʻaurua atu ia ʻEtera, nā ʻō ra, ʻei, ʻaita tō ʻōpū tamariʻi o Revi. E ʻia tae i Ierutarema ra, ʻaita ïa e tahuʻa nō te haʻapaʻo i te parau haʻamoriraʻa. Haʻamoriraʻa. Nō reira, e ʻite ia tātou te hepohepo o ʻEtera i te ʻiteraʻa ʻōna, ʻaita te ʻōpū o Iuta, o Revi. Nō reira tā tātou uiraʻa, tei hea roa te mau tahuʻa? Teie nei, nō tātou paʻi i teie mahana, ʻo vai mā ïa te mau tahuʻa i teie mahana? Haʻapiʻiraʻa, nō te mea te hepohepo ra o Revi, o ʻEtera, nō te ʻōpū tā tātou o Revi, nō tātou paʻi i teie mahana, e aha tā tātou hepohepo? Tē hepohepo atoʻa ra ānei tātou te parau nō te autahuʻaraʻa? Parau pāpū te reira, nō te mea, i roto i te oraraʻa ʻĒtārētia, te oraraʻa tā tātou e ora nei, tē vai ra te mau tuhaʻa a te mau ʻorometua, te mau tīaʻi ānei, tē vai ra tā rātou mau tuhaʻa. E ora mai te reira faʻanahoraʻa, te oraraʻa pae o te ʻĒtārētia, e ora mai roto i te oraraʻa ʻutuāfare. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i te pae ʻutuāfare, ʻo ʻoe hoʻi ïa e nā mua roa te tahuʻa, nō te arataʻiraʻa, nō te arataʻiraʻa i tō ʻutuāfare, nō te arataʻiraʻa i niʻa i te ʻēʻa pāpū, nō te arataʻiraʻa i niʻa i te parau a te Atua. Nō te mea nā mua roa te ʻutuāfare, te ʻĒtārētia, te arataʻi mai te Atua. ʻAe, māuruuru taeaʻe Guillaume. Mea hohonu te manaʻo Guillaume. Teie mahana, ʻoia parau mau, tē paraparau nei tātou e te ʻōpū autahuʻaraʻa, haʻapaʻo nei te parau nō te haʻamoriraʻa, te ʻĒtārētia nei, tē vai nei mau tino ʻorometua, e tē vai ra te mau tīaʻi, mau tautururaʻa, e te mau tino i roto i te ʻĒtārētia. E tē haere roa rātou e manaʻo i roto i te ʻutuāfare. ʻUtuāfare, ʻē. Nō te mea nā mua roa e ʻitehia te tahuʻa i roto i te ʻutuāfare tātaʻitahi. E parau pāpū te reira. Nō te mea ʻua riro te metua tāne, ʻōna i mua roa nō te arataʻiraʻa i te ʻutuāfare. Nō te mea, ʻia fifi nei te pō, e fifi tō te ʻutuāfare. Te fifi i ʻĪteraʻera i terā taime, nō te mea, ʻaita te ʻōpū, ʻaita te ʻōpū o ʻaita te ʻōpū o tahuʻa, te fifi i te ʻĒtārētia te mea. Nō tātou tō roto i tō tātou ʻutuāfare, ʻoia faʻanahoraʻa. E Ronald, tē vai ra tō ʻoe manaʻo? I roto i te fifi tā e te reira nō te mau, nō te tamariʻi a te Revi. Tē faʻaʻite ra ʻo nei, i roto i te ʻīrava 20. ʻA, roto i te ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra, ʻua haere atu ʻia paraparau i te mau tamariʻi a Itaia, e tae noa atu i te mau tamariʻi a Merari, e te tahi atu mau taʻeriʻi, e 20 rātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia tomo mai i roto i teie nei ʻōpū hui ʻāti Revi. E ʻia nehenehe rātou ʻia ʻohipa i roto i te, mai te parauhia ʻaore rā, ʻua ʻere rātou i te mau tahuʻa. E tē nā ʻō ra i nei ē, tē faʻaʻite ia rātou, e 220 ïa mau taʻata, ʻo tē parauhia nāna hoʻi tō rātou mau iʻoa. ʻĒ? ʻOia ïa. E ʻite ra tātou, i roto i te manaʻo, te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻaʻite mai te faufaʻa rahi nō te mau tahuʻa. E hoʻi, nō roto mai i te ʻōpū ʻāti Revi, nā rātou e haʻapaʻo nei te parau nō te haʻamoriraʻa i roto i te hiero. Terā nō tātou i teie mahana, e hōroʻahia mai te haʻapiʻiraʻa tāpati nō tātou i teie mahana. E ʻite atoʻa ra tātou te faufaʻa rahi ʻia vai mai te ʻorometua nō te arataʻiraʻa i te ʻĒtārētia. E tē vai atoʻa ra mau tīaʻi, mau tiʻatono, mau te tautururaʻa i te ʻohipa tereraʻa i roto i te ʻĒtārētia. E te manaʻo, tō ʻoe manaʻo taeaʻe Guillaume, tē haere roa ʻoe i roto roa i te ʻutuāfare. ʻĒ, parau pāpū te reira. Teie nei, faufaʻa rahi atoʻa ïa, parau nō te tahuʻa i ʻitehia i te ʻutuāfare. ʻĒ, mea faufaʻa rahi roa. Mea faufaʻa rahi roa te reira i mua i te Atua. E nā vai ïa te reira tiʻaraʻa e amo i roto i te ʻutuāfare? Nā te upoʻo ïa te reira e arataʻi. Te upoʻo o te ʻutuāfare, te metua tāne e te metua vahine, nā rāua te reira e arataʻi ra. Ā, maori rā. Nō te mea, ʻia ʻore na te metua tāne, te metua vahine e tiʻa mai nei tō rāua tiʻaraʻa. Terā tā tātou e parau ra inanahi nei, ā? Tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati inanahi ra. Parau paʻi nō terā mau mea patu paparari, ā? E paparari. E, e paparari paʻi te mau. Māuruuru, māuruuru Guillaume. E, mea tiʻa hoʻi ia tātou ʻia tiʻa mai nei nō te paturaʻa i terā mau vāhi paparari, ā? E au atoʻa ïa te parau nā te Atua ʻia faʻatiʻahia. ʻIa faʻatiʻahia. I roto i te oraraʻa ʻutuāfare. ʻOia. E, te mau patu, te mau parau a te Atua e faʻatiʻahia, e hoʻi mai ai tō tātou manaʻo ia inanahi ra, te parau ra nō te ture a te Atua, tāna mau arataʻiraʻa, tāna mau haʻapiʻiraʻa, mau faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi i te oraraʻa ʻutuāfare. E, tē vai ra te mau tātararaʻa, mau ʻorometua e tātararaʻa, i te mea ra, tō tātou ʻutuāfare tātaʻitahi, te ʻĒtārētia mātāmua ïa. E, pāpū maitaʻi. E, i roto i taua ʻĒtārētia ʻutuāfare ra, te metua tāne, ʻo ʻoe ïa te metua tāne, te riro ei tahuʻa. E tuhaʻa ïa nā te metua tāne, e haʻapaʻo, e ʻatuʻatu te parau te oraraʻa pae vārua i roto i te ʻutuāfare. Nō reira, mai te mea ra paʻi nō tātou pāpā mā, e hano e manaʻo roa e rā, ʻohipa e haere ʻimi i te moni, e hoʻi mai te hora ra, ʻua rave mai te moni ra, ʻua rave ïa. I roto i te manaʻo ra, mai te mea ra, ʻua riro atoʻa tātou e pāpā mā, tātou e metua tāne, e tuhaʻa atoʻa ia tātou ʻia rave i te parau, te oraraʻa pae vārua. ʻIa faʻatiʻa, faʻahouhia, faʻaorahia te parau nō te parau a te Atua, i roto roa atoʻa i te ʻutuāfare. Te mea tō ʻutuāfare, ʻaita tāna e ture, ʻutuāfare pohe terā, e pāpū maitaʻi. E, ʻutuāfare pohe, ʻaita te ture a te Atua, pāpū maitaʻi, ʻutuāfare pohe terā, paruparu terā. E fua ke ture a te fifi o ʻĪteraʻera. Te mea ʻōna e faʻaruʻe i te ture a te Atua. Faʻaruʻe ana i te ture, ʻua ʻite ia terā fifi, terā fifi ra, ʻaore rā te toro ra o ʻĪteraʻera. ʻOia atoʻa te parau ʻutuāfare, tō tātou ʻutuāfare. ʻAita e te ture a te Atua roto i te ʻutuāfare, nō terā taʻata ia tātou, e fifi terā ʻutuāfare. Teie, e hiʻo nei tātou te parau nō Ierutarema, te reira te hiero a te Atua, te reira te faʻanahoraʻa, te haʻamoriraʻa i te Atua. E aha te mau tereraʻa tāʻu roa e tāpeʻa mai, te faʻanahoraʻa e ravehia i roto i ʻĪteraʻera i tahito ra. I roto ānei te parau nō te tētene, ʻaore rā te hiero. E aha te mau ʻōroʻa e vai, mau ʻōroʻa ānei, mau ʻohipa tā rātou e rave te mau mahana atoʻa. I roto i te reira, i roto i te tētene tā Mōte i faʻatupu i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, te parau ïa nō te parau nō te faʻaoreraʻa hara. Faʻaoreraʻa hara. E, te parau nō te pupuraʻa tūtia. Ā, māuruuru. Nō te pupuraʻa tūtia, e te parau nō te pupuraʻa tūtia ra, te parau atoʻa hoʻi ïa nō te parau nō te faʻaoreraʻa hara. Teie, e hia taime e ravehia ai terā faʻanahoraʻa pupuraʻa tūtia i roto i te hiero ānei? E aha te taime e haʻapaʻohia ai te parau nō te pupuraʻa tūtia? Te mau mahana atoʻa. E, mau mahana atoʻa, mai roto i te mahana tātaʻitahi. E aha paʻi tāʻu roa nei, tāʻu roa e tāpeʻa mai. E ʻere ānei, tē vai ra te pupuraʻa tūtia i te taime poʻipoʻi? Tē vai ra te pupuraʻa tūtia i te taime taperaʻa mahana? Roto i te poʻipoʻi, e roto i te tāpura ra, pauroa, te mau taime atoʻa e pupuraʻa tūtia, e pūpūhia te tūtia. Te taʻata e haere mai, haere mai hōroʻa i tāna mea pupuraʻa tūtia, tāna ʻanimara. Te mea, hōroʻa hoʻi ia te mau tahuʻa i te mau faʻanahoraʻa, ʻia pūpūhia te tūtia, ʻia au te faʻaueraʻa a te taʻata hara, nāna te ʻanimara. E ravehia hoʻi ïa te reira faʻanahoraʻa, i tō mau ra, te pito pae ra. Teie, nō tātou, e haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou i teie mahana, te parau ra tātou e, ʻua riro te metua tāne, ʻōna te tahuʻa i roto i te ʻutuāfare. Teie, e hoʻi ïa tātou, e hoʻi ïa vau parau nō tō ʻutuāfare. Teie nei, e hiʻo nei mai tātou i roto i te tēnē, ʻaore rā roto i te hiero i Ierutarema, tē vai ra terā pūpūraʻa tūtia, taime poʻipoʻi, e tē vai ra terā pūpūraʻa tūtia i te taime tāpeʻaraʻa mahana. Teie nei, haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana ra, e au ia vau, te tahuʻa i roto i tō ʻutuāfare, ʻia haʻapaʻohia terā pureraʻa poʻipoʻi, e haʻapaʻo-atoʻa-hia terā pureraʻa pae ahiahi. Poʻipoʻi, e ara mai tātou, haʻamaitaʻi tātou i te Atua, ʻaore rā pūpū tātou i tā tātou tūtia pure, mai te Atua, nō te hōʻē mahana ʻāpī e matara mai ra. ʻĀreʻa i te taime tāpeʻaraʻa mahana, terā ia pūpūraʻa tūtia, nō te tāpeʻaraʻa mahana, e pūpū ia tātou i roto i te rima o te Atua, nā te Atua e tīaʻi, pāruru ia tātou i roto i te riʻaraʻa. E tuhaʻa atoʻa terā nā tātou pāpā mā. Teie nei, roto ia tō tātou tiʻaraʻa tahuʻa, roto i tō ʻutuāfare, ʻia haʻapaʻo-atoʻa-hia terā faʻanahoraʻa. E taime tō pureraʻa tūtia, taime ia tātou e taiʻo i te parau nā te Atua, haʻapiʻi ia tā tātou mau tamariʻi, ʻaita tamariʻi, mau moʻotua nei. Nō reira. Pardon. ʻUa ravehia te reira taime e hora moʻa. Hora moʻa, paraparau ra ia i te mau tamariʻi, tō te Atua hinaʻaro ia tātou roto i tō ʻutuāfare nei. E au ē, ʻa te parau nā te Atua, e nehenehe ia tātou ʻia ʻite, e aha tō te Atua hinaʻaro, e aha tā te Atua ʻōpuaraʻa nō tātou tātaʻitahi, e aha ia te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou i te tau i muri mai. E? Ara, roto i te reira mau haʻapiʻiraʻa, tē faʻaitoito mai ra te Atua ia tātou ē, ʻia rave mai te Iehova e parauhia nei ra, mau taime atoʻa ra, mau avatea, poʻipoʻi, te ahiahi, e rohi atu i te putuputuraʻa. E te parau ra Pauro e nō te haʻapoto noa, prier, ʻia pure tāmau tātou. ʻIa pure tāmau mai te pure. Ara, ʻia pure tāmau tātou i te mau taime atoʻa. Tē vai ra ia te tahi manaʻo, e Ion? ʻAore, ʻīrava nei tā tātou e nehenehe e iriti mai nō te tururaʻa i te uiraʻa, tei hea nei mau tahuʻa. Nō reira, e haʻapiʻiraʻa tā tātou, haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, te tere ra i roto i te hiero, ʻia haʻapaʻo-atoʻa-hia te reira i roto i tō tātou ʻutuāfare. E nā tātou ia e pāpā mā, nā tātou te mau metua, metua tāne, e haʻapaʻo i te reira tuhaʻa, nō te mea ʻo ʻoe te riro e tahuʻa nō tō ʻoe iho ʻutuāfare. E tē parau atoʻa ra mau tātararaʻa, mau manaʻo e faʻaʻitehia ra, ʻia maitaʻi ana e tō ʻutuāfare, e maitaʻi atoʻa ia te tereraʻa, te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia. ʻĀmene. E maitaʻi atoʻa ia te oraraʻa faʻaroʻo. Teie nei, nō tātou rā i teie mahana, teie nei, i roto ia ʻĪteraʻera, e pūpū rātou i tūtia, tūtia ʻanimara. E tātou teie mahana e. Nō te oraraʻa parau, ʻaore rā, e aha paʻi tā tātou tūtia, e aha te tūtia tā te parau nā te Atua i hōroʻa mai nō tātou i teie tau. Tā tātou tūtia i teie mahana, te pure tāmau ra ia tātou. Tē pure ra tātou i te Atua, te reira atoʻa te mea, tūtia tā tātou i rave tāmau i teie nei, tē pure ra tātou mai tā ʻoe parau ra te poʻipoʻi, te ahiahi, te poʻipoʻi, te ahiahi. ʻUa riro atoʻa te reira e pūpūraʻa tūtia nā tātou. Tē vai ra nei tā tātou ʻārenio nō te pūpūraʻa i tā tātou tūtia? Pāpū maitaʻi, hōʻē noa fā ʻo Ietu. Hōʻē noa fā ia tātou Ietu. I fāriʻi tātou ia Ietu roto ia tātou, parau pāpū te reira e, ʻia mau ra tātou, e aha paʻi tā Ietu i rave nō tātou. I haʻapiʻi mai ʻo Ietu ia tātou e nā ʻō ʻoutou ʻia pure, e? ʻIa pure ʻoutou i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e ani, e tuʻu te iʻoa, tuʻu iʻoa. E? ʻIa ani ʻoutou, mā tuʻu iʻoa. Terā ia tā tātou tūtia, roto i te mātāmua tūtia ʻanimara. Te mea ra tā tātou tūtia ra, te iʻoa o te Atua i tā tātou pure. Māuruuru te manaʻo, e, haʻamanaʻo atu ra tātou e, e aha paʻi tā Ietu i rave nō tātou. E aha paʻi tā Ietu i rave i niʻa i te rāʻau nō tātou. ʻŌna te pū, ʻōna te tūtia mātāmua roa. Te pūpū iāna iho. Iāna iho nō tātou. E riro atoʻa i te reira mea haʻamanaʻoraʻa nā tātou, te mea tā Ietu i rave nō tātou. Te mana. Haʻamanaʻo atoʻa ra paha ʻōrua, i reira te faʻahitiraʻa parau tā Ioane. Tōna ʻiteraʻa atu ia Ietu i te haereraʻa mai i te hiti pape Ioritana. E aha te parau tā Ioane Papetito e faʻahiti? ʻĀ, ʻōna i te ʻārenio. A te Atua te hōpoi ʻē i te hara atoʻa o te ao. Teie nei te ʻārenio a te Atua te hōpoi ʻē i te hara o te ao. Teie nei parau mau. Taiʻo tātou i roto i te parau nā te Atua, e tō tātou ra manaʻo ʻia haʻamauhia i niʻa iho ia Ietu. ʻĀmene. E au atoʻa tātou ʻia pāpū maitaʻi, ʻo Ietu i faʻatataurohia. Nō te mea, tē faʻaara atoʻa ra ʻo Ietu iho tei faʻaara i roto i te Mataio pene 24. E rave rahi te mau Metia haʻavare. E rave rahi atoʻa te mau perofeta haʻavare e tei tiʻa mai, e parau mai e, e rā te Metia. Nō reira, e au atoʻa tātou ʻia pāpū, Ietu tā tātou e faʻahiti ra, tā tātou e parau ra. Maori rā, ʻo Ietu i faʻatataurohia. E Ietu i faʻatataurohia. Hōʻē na Ietu i faʻatataurohia. Hōʻē na. E ʻoia i pohe, e ʻoia ʻo tei tiʻa mai, mai te pohe mai. Haere mai hōʻē Ietu, taʻa ʻē aʻe teie Ietu i faʻatataurohia ʻo tei pohe, ʻo tei tiʻa faʻahou mai. Tē faʻaara mai ra Ietu, roto i Mataio. E perofeta haʻavare te reira. E tiʻa mai mau Metia haʻavare, mau perofeta haʻavare. Nō reira, tātou ʻoia e taua, i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, ʻia faʻahiti pāpūhia te parau nō Ietu. Te ʻārenio a te Atua, te hōpoiʻa i tā tātou hara. ʻO Ietu ïa i pohe i niʻa i te tātauro. E tē vai atu ra nei tō ʻoe ra manaʻo, nā niʻa iho i te tuhaʻa nei, teie nei, i niʻa i terā parau nō Ietu. Nā hea paʻi tātou, nā hea tātou i te haʻapāpūraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau nō te tātauro. ʻO Ietu i pohe nei tātauro. ʻAita tātou e nehenehe e feʻaʻapiti. E te rāveʻa hōʻē ïa tā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai ia tātou, e noaʻa ia tātou te ora. Terā Ietu i pohe nei i te tātauro, terā Ietu i parau ē, ʻo te eʻa, e te ora, e te parau mau. E ʻaore roa e taʻata e tae i te metua ra, maoti rā ia. Terā Ietu, tei hōroʻa iāna i te tahi ra. Tei hōroʻa iāna i ora nō tātou. Tiri tātou te vai ra. E ʻeiaha ia tātou i haʻafaufaʻa ʻore. Te parau nō te tūtia, te pohe tātauro Ietu. ʻAita e nehenehe e haʻafaufaʻa ʻore. Tei reira te faufaʻa, e tei reira te ora. O te Tiriti Tiana. O te mea Tiana ra ka tāviri. Tiana, e parau nō te tāviri. Te tāviri Tiana. Reira, e te hiʻo nei tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, o te mau pāpaʻiraʻa a Etera, a Nehemia. E tō rātou manaʻonaʻo i te parau nō te tahuʻa, i hoʻi rātou i Ierutarema. ʻIa ʻite tō tātou, e mahana te vai ra tō tātou tahuʻa rahi. Tahuʻa rahi. E aha te tiʻaraʻa tō tātou tahuʻa i teie mahana, tō tātou tahuʻa rahi. Taʻa ʻē tā tātou ora nei te pae tino nei, te taritia, e te vai ra tō tātou mau tiʻa nō te arataʻiraʻa i te pae faʻaroʻo. E aha te parau nō tō tātou tahuʻa rahi i teie mahana. ʻO vai tō tātou tahuʻa rahi? Ietu. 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 E te hiʻo nei te ʻārairaʻa mai nō tātou. Tei roto i te tetene. Tei roto i te, te moʻa. Tei roto i te tetene, te ʻohipa ra. Nō tātou. Reira, tei roto roa ia te tetene i te raʻi. ʻO Ietu te tiʻaraʻa e tahuʻa rahi nō tātou i teie mahana, nō te taʻata atoʻa e fāriʻi ia Ietu nā roto i te faʻaroʻo. E ʻere nō vera mā noa, nō terā pupu taʻata terā manaʻo, nō te taʻata atoʻa e fāriʻi ia Ietu, e tahuʻa rahi nōna. I roto i te tetene i te raʻi ra. Teie nei te poʻipoʻi, tē rave ra Ietu i tāna tuhaʻa nō tātou. E rave atoʻa ia tātou i tā tātou tuhaʻa nō tātou. ʻUa rave Ietu i tāna tuhaʻa nō tātou, ʻua rave ia iho. ʻAita. Te vai atoʻa ra tā tātou tuhaʻa. I te reira haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai ra e te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻUa rave mai ra te Atua i tāna tuhaʻa, tā rāna fānaʻoraʻa. E ʻua rave atoʻa te tamariʻi ʻĪteraʻera i tāna tuhaʻa, i roto i te faʻaoraraʻa ia rātou. E nō te faʻahoʻiraʻa mai ia rātou i roto ia Ierutarema ʻāpī. ʻĀruru. Tē vai atoʻa ra te manaʻo. Teie nei, e hoʻi mai hoʻi tātou i roto i te mau ʻīrava parau i hōroʻahia mai nō tātou, te manaʻonaʻoraʻa i tō ʻEtera, ia tō rātou hoʻiraʻa. ʻAita ʻō nei te, ʻia tāpae roa i Ierutarema. Haʻamataraʻa hoʻi i terā hiti ʻānāvai pape i Ahava. Toru mahana rātou pūhapa ra ia. I reira tōna hiʻoraʻa, ʻaita e tahuʻa. Teie nei nō tātou tō teie mahana. Taʻa ʻē tō tātou tiʻaraʻa ei tahuʻa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, e ʻia tāʻatihia rā tātou i niʻa i te tahuʻa rahi. E mau, e mau pāpū, e mau maitaʻi, e tae atu i te hopeʻa. Terā te ora. ʻĒ. Mea ʻia hiʻo tātou i roto i te puta Hepera mai. Hepera i te pene 8, e te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 2. Hepera, pene 8, ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. E nā ʻō ra te taiʻoraʻa: E teie nei, teie paraparau i parauhia nei, e tahuʻa rahi tō tātou, tē pārahi ra i te pae ʻatau i te terōno o te Rahi i niʻa i te raʻi ra. E tahuʻa nō te vāhi moʻa i roto i te tētene mau, tā te Fatu i faʻatiʻa, e ʻere tā te taʻata. I ʻō nei, ʻaita tā tātou e ʻōtoheraʻa faʻahou, ʻaita tā tātou e pariraʻa. ʻUa hōroʻahia mai, ʻua haʻapāpūhia mai, tē vai nei tō tātou hōʻē tahuʻa rahi. Taʻa ʻē tā tātou ārairaʻa i tō tātou ʻutuāfare, tā tātou fētiʻi, tamariʻi, tirārā ia tā tātou tuhaʻa. E hau atu rā te reira, te tahuʻa rahi e ārai nei i tō te ao atoʻa nei, te mau taʻata atoʻa e ʻati i teie nei ao. Tē haʻapāpū ra te puta, puta Hepera. ʻAe? Taiʻo faʻahou atu ā te ʻīrava. Nā ʻō ra: E teie nei, teie paraparau i parauhia nei, e tahuʻa rahi tō tātou, tē pārahi ra i te pae ʻatau i te terōno o te Rahi i niʻa i te raʻi ra. Mea pāpū maitaʻi terā, tē pārahi ra ia i te Rahi i niʻa i te raʻi. E tahuʻa nō te vāhi moʻa, i roto i te tētene mau, tā te Fatu i faʻatiʻa, e ʻere tā te taʻata. ʻĀmene. Nō reira, noa atu ā te mau faʻanahoraʻa, mau tereraʻa, ʻia haʻamauhia tātou i niʻa i te tahuʻa rahi. ʻO Ietu Metia tō tātou tahuʻa rahi. Teie nei, teie mahana, e hiʻo nei tātou i teie mahana. ʻAita e parau faʻahou e haere e ʻimi, ʻo vai rā, ʻo vai rā te ʻorometua maitaʻi. ʻOia rā, parau mau tē vai ra tō tātou ʻorometua nō te arataʻiraʻa ia tātou i te fenua nei. E tē vai ra teie tahuʻa rahi, ʻua ineine, e nā. Teie nei, te ʻā tāturu te faʻaitoitoraʻa, te ʻā tāturu paʻi i te faʻaitoitoraʻa paʻi. Nō te mea, i teie nei mai tātou, i roto i te mau feiā i te hiʻoraʻa, parau paʻi tātou te mau metua nā roto i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera i faʻahoʻihia mai, tō rātou mau metua, tē nā ʻō ra paʻi i te Hepera pene 11 e 38. ʻAore hoʻi teie nei ao i au i taua feiā ra, i ori haere noa na hoʻi rātou i te mētēpara, i te mouʻa, e te tāpuniraʻa i roto i te mau ana, e te mau ʻāpoʻo o te fenua nei. E tē nā ʻō ra, e roʻo maitaʻi te noaʻa ia rātou atoʻa nei i te faʻaroʻo, ʻaita rā i noaʻa tei parauhia mai ra. Nō te mea ʻua vaiihohia e te Atua te mea maitaʻi rahi atu ā nō tātou, ʻia ʻore ia noaʻa te maitaʻi roa ra ia rātou anaʻe, ia tātou atoʻa rā. Teie nei, tē parau ra te mea te ʻīrava, nō te nā feiā, te parau ʻohia ra ia nō rātou anaʻe. Nā ʻō ra nō tātou atoʻa ra. Tātou atoʻa ra. Rātou. Teie nei, hōroʻa mai rātou i te tāʻāhiraʻa. Terā mau, hōroʻa rātou i te tāʻāhiraʻa, mea nāfea e roaʻa ia rātou te mea tā rātou tītau ra. Teie nei, ʻua ʻite atu ra tātou i te mau tāʻāhiraʻa tā rātou i hōroʻa mai e nā ʻō i te tāʻāhiraʻa. Mai tā tāʻu ʻāpura ra, ʻaita atu, mea, ia rātou, tūturu rātou i niʻa iā Ietu. Te ora rātou ka tūturu ra, i roaʻa ia rātou te ora. Teie nei, tē parau mai ra ʻoe e nā ʻō nei, e hō tātou e tūturu i niʻa iā Ietu. ʻAita tātou e purūmu e tāpae, tūturu i ʻō. ʻOia, ʻua riro te parau nā te Atua, te parau atoʻa ra ʻo Pauro mai te reira. ʻUa riro te parau nō ʻĪteraʻera i te hiʻoraʻa, ei hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, tei tae i te anotau hopeʻa. ʻOia. Te ʻohipa i tupu nei ia ʻĪteraʻera, e tupu ā ʻoia i te tau tō tātou nei. E ʻite atoʻa tātou, tē parau atoʻa ra ʻo Pauro ē, i roto anaʻe ʻoutou i te Metia ra, e huaʻai ā nō ʻAperahama. Huaʻai nō ʻAperahama. ʻO ʻĪteraʻera i pae vārua o teie mahana, e rave ʻōna te hiʻoraʻa nei ia ʻĪteraʻera i te pae tino. Te mea turituri ē, e papaʻi te Atua. Te mea rā e tātarahapa e hoʻi mai i te Atua ra, e fāriʻi te Atua. Teie nei, te piʻiraʻa paha nō tātou i teie mahana, mō te tuahine, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻIa hiʻo ā tātou e tē hahi ʻē ra, e hoʻi mai, e hoʻi mai tātarahapa, tūturi i raro, e hoʻi mai i te Atua. E teie tahuʻa rahi, ʻua ineine anaʻe ʻōna i te ārai, te riro ei ārai nō tātou i teie mahana. E te parau nō teie tahuʻa rahi, e ʻite atoʻa tātou i roto i te mea, i roto i te Hepera, pene 7. Hepera, pene 7, mai te ʻīrava 22 mai. E tae roa mai paʻi i te ʻīrava 25. Hepera, pene 7, ʻīrava 22, tē nā ʻō nei: Mai te reira atoʻa tō Ietu hau ei ārai i te faufaʻa maitaʻi ra. E rave rahi hoʻi tō rātou i riro ei tahuʻa, nō te mea ʻaore rātou i mau i te pohe. ʻAe, te noa te parauparau i te anotau ia ʻĪteraʻera i te hiʻoraʻa. ʻUa monohia te tahi tahuʻa, ʻia pohe anaʻe hoʻi te tahuʻa, e mono ā hoʻi mai ʻoia. Nō te mea, tē pohe nei te tahuʻa i te fenua nei. I roto rā i te ʻīrava 24, ʻīrava 24, Hepera, pene 7 i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra: ʻĀreʻa ʻoia ra, ʻoia hoʻi, nō Ietu ā. ʻĀreʻa ʻo Ietu ra, nō te mea e tiʻa i te pārahiraʻa e a muri noa atu, e ʻore tōna tōroʻa tahuʻa e riro ia vetahi ʻē. E parau hohonu teie, e parau pāpū teie, te tiʻaraʻa tahuʻa o Ietu, nō te mea ʻua tiʻa mai ʻōna mai te pohe mai, e ora ʻoia a muri noa atu. ʻAita e tahuʻa i muri mai nō te mono. ʻAita. ʻAita. E teie nei, e tiʻa maitaʻi roa atu iāna ʻia faʻaora i te feiā e nā reira atu iāna ra i te haere i te Atua ra. E tiʻa hoʻi ʻoia i te oraraʻa e a muri noa atu. Ei tiʻa ia rātou. Teie nei, mai te peu ʻua tiʻa Ietu ei tahuʻa rahi, e vai ʻoia e a muri noa atu. ʻAita e monoraʻa faʻahou. ʻAita e mono ra vau. Teie nei nō tātou i teie mahana, haʻamauhia te tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu, e iā Ietu anaʻe. ʻO ʻoia tō tātou tahuʻa rahi. Tahuʻa rahi. Parau mau, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati i te anotau e terā. Tē ʻitehia ra, ʻaita te tau. E nō tātou te mahana. ʻAita e ʻimiraʻa faʻahou. ʻAita e ʻimiraʻa faʻahou. ʻAita e tītauraʻa faʻahou. Tei hea ānei ra te tahuʻa. Tō tātou tahuʻa. Tātou tātaʻitahi, ʻia tāʻatihia. E nehenehe iho iā Ietu, te tahuʻa rahi. Te tahuʻa nō tātou te anotau hope. E, nō te mea ʻo ʻoia te tahuʻa rahi, mea au tā Hepera e parau ra, e tiʻa ʻoia i te vairaʻa e a muri noa atu. A muri noa atu. E ʻore tōna tiʻaraʻa tahuʻa e riro i te monohia. Tē vai atu ra te manaʻo, te aro nā. Nō te parau nō te tahuʻa i te monohia, e parau mau, terā paʻi e Atua mure ʻore. E Atua mure ʻore. E Atua mure ʻore. Tahuʻa mure ʻore. Tahuʻa mure ʻore. ʻĀ rā, ʻo vai ia te tahuʻa e mono mai, ʻaita hoʻi ia tahuʻa, ʻōna noa, mea paʻi, ʻua ora ʻōna i te oraraʻa. Mure ʻore. ʻŌna te haʻamataraʻa, ʻōna te faʻahope. ʻĀ rā. Mure ʻore. Mure ʻore. Tātou ia tei fānaʻo i teie mahana, tē fānaʻo nei paʻi tātou, tē vai ra tō tātou tahuʻa, ā? Mure ʻore paʻi, ā? Nō tātou paʻi. Te feiā hinaʻaro, ā? Te feiā hinaʻaro. E, parau tātou e fānaʻo tātou, e ora ia tāpeʻa. Tāpeʻa. E, i terā parau fānaʻo, e tiʻa faʻahou te manaʻo e feʻaʻa. ʻEiaha tātou ia feʻaʻa faʻahou i te ʻimi i te ora i roto iā Ietu. Te vāhi, tē vai ra te mahana tā tātou e ora nei, nō tātou. ʻUa ʻite tātou ē, tē vai ra te faʻanahoraʻa. Tē vai ra te tahi mau taʻata e ʻere nei. E tiʻa atoʻa tātou ia tauturu i terā feiā e ʻere ra. ʻAita paha rātou e ʻite ra ē, terā te tahuʻa mure ʻore. E tiʻa atoʻa iā tātou e faʻaʻite atoʻa, faʻaʻite i te parau iā rātou ē, tē vai ra ʻo Ietu. Tē vai ra ʻo Ietu. Tē here mai ra iā rātou, tē aroha mai ra, ā? Tē here mai ra. ʻOia ia. E faʻaʻite atoʻa iā rātou i te ʻōpuaraʻa tā Ietu i rave ra nō rātou. Nō rātou. Te tahi mau faʻanahoraʻa tā Ietu i rave ra, ʻia fānaʻo rātou. ʻIa fānaʻo rātou. E tē vai ra terā ora mure ʻore tāna, tā Ietu i faʻaineine ra. E faʻaʻite rā iā Ietu ē, iā rātou ē, te ora mure ʻore, tei iā Ietu. E ʻo Ietu anaʻe. Nō te mea, i te tahi mau mea, tē vai atu ra te tahi mau taʻata i terā parau ʻōpuaraʻa, ʻua oti ihoā ia, nō te mea, terā te haʻapiʻiraʻa, e haere i roto. Terā te tauturu, ʻaita, tē vai ra te tiʻaʻau ra, e hoʻi mai Ietu i te hōʻē mahana, e paʻi terā mau mea haʻapiʻi atoʻa ia, tātou, nō tātou, tātou. Puta o tātou e faʻaara. Tāmau, ē? Mai tā Ietu, mai tā te Atua e haʻapiʻi ra i te mau roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera, tāmau e te haʻapiʻi. Haʻapiʻi, ē. Parau noa, parau noa, parau noa. ʻIa aramoinahia te tamariʻi ʻĪteraʻera, te ʻāvaʻe i Papuronia, ʻua mea, ʻua aramoina atoʻa ia rātou te parau atu. I faʻahaʻamanaʻo mai e te Atua te parau, te ture, te puta ture. Tāmau te pāpaʻi, e faʻahaʻamanaʻo aʻe ra ia rātou. ʻUa moʻe te reira mai ia rātou. Nō te mea, ʻua ora mai rātou i te oraraʻa ʻānoʻi noa. Papulonia. Nō reira, haʻapiʻiraʻa rahi tā ʻĒtera, Nehemia hōroʻa mai nei nō tātou. Terā manaʻonaʻoraʻa. ʻAita nei i te hea te mau tahuʻa. E taupupū ia tō rātou oraraʻa faʻaroʻo. Mai nō tātou rā, te mahana, roa paʻi ia tātou te haʻapāpū ra. ʻEiaha tātou e feaʻa faʻahou. Tē vai nei te tahuʻa rahi, e vai ʻōna e a muri noa atu, e tē ora mai nei ʻōna. Tē ora mai nei ʻōna. E parau ia nō te tahuʻa i roto i teie nei te reira. Nō reira, nō te mau tuahine, i roto i te manaʻo faʻaitoito ia tātou. ʻEiaha i roto i tō tātou pūai. ʻEiaha e manaʻo ra e, ʻo vau te tahuʻa i roto i tō ʻoutou haʻapaʻo, e reo e vau mai tāʻu hinaʻaro, e au atoʻa ʻia tano, ʻia faʻaauhia i te parau tā te Atua i hōroʻa mai. ʻEiaha paʻi ia i niʻa i te mau huru manaʻo taʻata atoʻa. Teie nei, ʻeiaha tō tātou manaʻo ʻia ʻumehia i rāpae i te parau nā te Atua. ʻIa riro ā te parau nā te Atua, te arataʻi pāpū nō tō tātou oraraʻa pae vārua. Mai tā tātou i terā, te faʻanahoraʻa a te Atua, e tōna haʻapaʻo noa mai te pae vārua nei. ʻIa maitaʻi atoʻa te oraraʻa pae tino. ʻIa maitaʻi atoʻa te oraraʻa pae mōrare. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tāna pāpaʻiraʻa moʻa. ʻUa faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia maitaʻi tātou, ʻia tupu i te maitaʻi, pae tino, pae mōrare. E tātou i te pae, pae vārua. Pae vārua. Teie nei, te mea nei hōʻē manaʻo nō te parau o te tātauro o Ietu. Te pae, e faʻaoti ia tātou i niʻa iho i te manaʻo. E te parau rā paʻi mea nā Pauro. Pauro, tō Torinetia 1, pene 1, ʻīrava 18. Torinetia 1, pene 1, ʻīrava 18. Tā tātou paʻi ʻīrava hopeʻa. Nā reira, ʻo te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe. ʻĀreʻa ia tātou i faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. E parau manaʻonaʻo roa te parau nō te tātauro nei, e riro te tahi pae te haʻafaufaʻa ʻore. Tāuʻa ʻore paʻi te parau nō te pohe tātauro o Ietu. E haʻafaufaʻa ʻore nei te parau ra. Nō te pohe ia. Nō te pohe ia. E parau maʻamaʻa nō te feiā e pohe. ʻĀreʻa rā nō tātou te mau pāpū roto i te tiʻaturiraʻa feaʻa ʻore i roto ia Ietu tō tātou tahuʻa rahi. ʻO te mana ia o te Atua te ʻohipa. Nō reira, e faʻaea paha tō tātou manaʻo, tuatāpaparaʻa, i te mea nei, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here atoʻa tē faʻaroʻo mai nei, i roto i teie nei paraparauraʻa, ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa, tē vai nei tō tātou tahuʻa rahi. E nā tātou rā e haʻapaʻo atoʻa i te faʻahaereraʻa te reira manaʻo, faʻaʻiteraʻa ia Ietu tō tātou tahuʻa rahi, i roto i tō tātou ʻutuāfare fētiʻi, tō tātou ʻutuāfare tamariʻi. Manaʻo hopeʻa ia, e faʻaoti ʻōpani atu e tātou roto i teie nei paraparauraʻa nō te mahana ʻāpī tā tātou e rātere mai. Nō reira, e faʻaoti ia tātou nā roto i te pure, ʻōpaniraʻa i te tuatāpapa, paraparauraʻa nō te poʻipoʻi nei. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, faʻahoʻi ia mātou te haʻamaitaʻi ia ʻoe, nō tō ʻoe here, ʻaita ʻoe e vaiiho noa ia mātou i roto i te ʻite ʻore, nō te mea tē vai nei tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e heheu, tē au ia mātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa. Māuruuru atoʻa rā, ʻeiaha i niʻa i tō mātou ʻite paʻari, tō mātou ʻaravihi. Nō te mea rā, nā te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi e heheu mai nei i te auraʻa e te tātararaʻa nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, te mau hoa, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i te mau haʻapurororaʻa, ʻia riro te reira e faufaʻa vārua nā mātou. E haʻamauhia tō mātou tiʻaturiraʻa, tō mātou faʻaroʻo, i roto ia Ietu te tahuʻa rahi. Tei hōroʻa i tōna ora, e ʻua pohe nei te tātauro. Tei tuʻuhia i roto i te menema, ʻo tei tiʻa mai ra mai te pohe mai, e ʻo tei hoʻi i niʻa i te raʻi, e ʻoia atoʻa tei fafau mai, e hoʻi mai ā vau. Nō reira, ʻo ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo ʻoe te ʻēʻa, te parau mau e te ora, e tae atu i te Metua ra. Tā mātou ia pure tāparu ia ʻoe te Atua, i te aroha mai, faʻataʻa i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.